اساں اج گھنی تاں آئے آں تساں نی خدمت اچ پرانیاں یاداں چوں ہک یاد۔ تساں پچھے نظر آئی رہیا ہوسی ہک مکان۔ اے مکان بانے کہ بہت ہی پرانا ہے۔ اے مکان تعمیر ہویا سی 1972۔ اگر تساں اس نی لک تکو ہے تے اج وی تساں کی اسے طرح نظر اچھنا ہوسی ہے۔ کھڑکی پر تساں اگر کم چیک کرو ہے، بہت ہی خوبصورت کم ہویا ہے لکڑی نا۔ تے اس نے اپر تساں کی لکڑی وچ ہی چند تارے وی نظر اچھنے ہوسن بنتے ہوئے۔ اگر برانڈا تساں تکو ہے تے برانڈے نی ڈاٹھاں تکو، اس طرح نی ڈاٹھاں اج کل کوئی وی نہیں بنانا۔ پرانیاں یاداں چ ہک ہور یاد ہے، تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے کنواں۔ اس مکان وچ کنواں وی ہے۔ جی چاچا ہوراں اتھا باغ وی لایا تے انہاں نال ہی منجھاں وی رکھیاں ہوئیاں۔ دودھ پینے ہو اس نا؟ دودھ کھلا پینے جی، کم سے کم 2 کلو تے روز پینا، تے اکھاں چاہ نوٹی پینا۔ اکھیں 1 کلو اکھیں کھولی، تے کلو جڑا اکھیں نوٹی دا ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان اچ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک یوٹیوب چینل راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں تحصیل ڈڈیال نا علاقہ رٹہ، اور رٹے نا اگے محلہ، محلہ منہال۔ اتھے اساں موجود ہاں۔ اساں اج گھنی تاں آئے آں تساں نی خدمت اچ پرانیاں یاداں چوں ہک یاد۔ اساں پچھے نظر آئی رہیا ہوسی ہک مکان۔ اے مکان بانے کہ بہت ہی پرانا ہے۔ اے مکان تعمیر ہویا سی 1972۔ اگر تساں اس نی لک تکو ہے تے اج وی تساں کی اسے طرح نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اگر اس نی تساں نفاست تکو ہے، اج وی اسے طرح نی اس طرح ہے۔ تے بیسیکلی اج تساں کی جیڑھی فوٹیج چیک کراساں تے یہ پرانا مکان تساں چیک کراساں کہ اس دور نے لوک انہاں مکاناں وچ کسا رہنے سن۔ اج کل کیاں ہوئی گئیاں کوٹھیاں، تے لوک کوٹھیاں وچ رہنے، تے اج تساں جلنے آں، دسنے آں پرانیاں یاداں وچ ہک یاد۔ ساڑے نال آئی جاؤ۔ اساں تکو ہے پرانا مکان جس نی اساں گل کری رہے سے کہ 1972 نا تعمیر کردہ ہے۔ اج اساں کل تکو مکان تے او جلدی اسے طرح ختم ہوئی جانے، اس طرح نی کاریگری وی نہیں ہونی ہے۔ تے اس نی اساں کاریگری تکو ہے، آپو بولنی پی ہے۔ اساں بانے نی ضرورت ہی کونی ہے۔ تساں سامنے نظر اچھنا ہوسی ہے سارا کچھ، اس پر جیڑھا کم کیتا گیا نا، اے 1972 نا کردہ ہے۔ باقی تساں نظر اچھنے ہوسن بیل بوٹے اتھے جیڑھے رکھے گئے، اے خوبصورتی نے طور پر اتھے رکھے گئے۔ اے اس مکان نی رونق کی چار چند لگانے پے۔ اے برانڈے چ ہی موجود ہاں، تساں یہ نظر اچھنی ہوسن پہاڑ سامنے کھڑکیاں، تو اس کھڑکی پر تساں اگر کم چیک کرو ہے، بہت ہی خوبصورت کم ہویا ہے لکڑی نا۔ تو اس نے اپر تساں کی لکڑی وچ ہی چند تارے وی نظر اچھنے ہوسن بنتے ہوئے، اور اس نے اپر جیڑھا کلر ہویا وائٹ اور کلیجی، بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ اس نے نال ہی تساں اگر اپر تکو تو تساں کی روشن دان ہی نظر آئی رہے ہوسن۔ اے روشن دان تساں اگر تکو تے تساں کی توڑ توڑ نظر آئی رہے ہوسن۔ اج کل مکانیں ویسے روشن دان گھٹ ہی رکھے جانے، تے اتھا تساں تکو ہے توڑ توڑ ہے روشن دان۔ اور اس تو بعد تساں دروازے پر وی کم چیک کرو ہے، اج کل جس طرح نویں دروازے بنائے جانے، جالی آلا دروازہ اور الگ، دوسرا الگ دروازہ، اس طرح اس دروازے کی ہے جالی آلا دروازہ، دوسرا وی دروازہ۔ اس طرح نال ہی تساں اگر تکنے جاؤ اگے سارے، تے تساں کی توڑ توڑ اس طرح نا ہی کم نظر آسی ہے پورے مکان وچ توڑ توڑ۔ اور اگر برانڈا تساں تکو ہے تو برانڈے نی ڈاٹھاں تکو، اس طرح نی ڈاٹھاں اج کل کوئی وی نہیں بنانا۔ تے ادھر تساں تکو ہے، تے نال اس نے ادھر ہی تساں تکو اس نا پلر، تے پلر اس طرح نے کونی بننے، اس نے پلر ہی تساں تکو، تے وچوں ہوا کراس ہوئی تے اچھنی ہے۔ تساں تکو ہے۔ گیس نہیں پیدا ہونا۔ گیس نہیں پیدا ہونا۔ پلر تھوڑا بڑا سی تے اس وجہ سے انہاں ہوا کراسنگ مانیاں اتھا چنیاں رکھی ہوئیاں۔ چنیاں رکھی ہوئیاں۔ باقی اس نے نال تساں اے چیز تکو، بیل بوٹیاں واسطے جگہ بنائی گئی ہے، کیونکہ اتھوں نا بند رکھیا، سسٹم الگ کیتا گیا۔ اتھے نال ہی انہاں پھل شل لائے ہوئے تاکہ بدصورتی نہ پیدا ہوئے، خوبصورتی پیدا ہوئے۔ مکان اساں وزٹ چیک کری، سو یقیناً تساں پسند کیتا ہوسی تے اساں نال چاچا بھی موجود ہے جنہاں نا یہ مکان ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ جی۔ کیا نام ہے تساں نا؟ محمد اعظم۔ محمد اعظم۔ ہاں۔ پورا تعارف؟ چودھری محمد اعظم ولد چودھری پنڈو، ملال رٹہ۔ تے چاچے نا تعلق جڑا ہے، او اساں جڑے محلے چ بیٹھے آں، او منہال ہے۔ باقی چاچا، اس مکان کی بائی روئے، کدوں تعمیر ہویا سی؟ اے 1970 ہی شروع کیتا، ماڑے والد صاحب نے۔ ٹھیک۔ میں اتھے ہی ہونا ساں، کم ہی کرنا ساں۔ دکان سی۔ صحیح۔ برتن دی دکان، منڈی شنڈی سی، تے اساں اتھوں ہی پیسے کما کے اتھوں ہی پھر لائے، جگہ سی اور اگلی سی۔ چاچا، نال آپوں بھی کم کرنے رہے ہو اتھے؟ نہ، اساں دکان کم کرنے سے۔ اساں اسی پرانے دور کی گھرے نے جڑے ہونے سن، نال او بھی کم کرنے ہونے سن۔ ٹھیک، او کرنے سے، مگر مزدوری نہ ہونا، پھر کرنے سے، پیسے نہ ہونا۔ اساں تے کمائی ہونے سے۔ اسی جڑا استعمال ہویا، کیڑا مٹیریل استعمال ہویا ہے مکان اچ؟ اسی مٹیریل مٹی، ٹھیک۔ اٹاں، اولا سیمنٹ والا بڑی گھٹ ہونا سی۔ چنائی جڑی ہوئی، مٹی نی ہوئی؟ مٹی نی ہوئی سی۔ مکان پھر بڑے ٹھڈے ہوسن۔ تے ٹھڈے ہے سن، اس لے اساں بالے بائے سے۔ ٹھیک ہے۔ تے بعد ہی پھر اللہ خیر کرے، پھر تھوڑا تبدیلی آئی گئی۔ اچھا، وقت نے نال نال تبدیلیاں کرنے رہے۔ تے پھر لنٹر پئی گیا۔ لنٹر بھی پیا، نال کچھ مالی چیزاں چینج کیتیاں۔ تھوڑی مچ پھر ہماری اصلی ہماری بیوی ہے، وہ زیادہ کچھ اس کی شوق رکھنی، اپنی مرضی نا پھر۔ ظاہر ہے جی، مکان ہی تساں نال بھی کم کرنے رہو تے او تئیں اس ویلے صحیح اصل حالتی رہنے۔ اگر تساں اسی کم کرنا چھوڑی دیو تے پھر ظاہر ہے اصل حالت ہی نہیں رہنی ہونی ہے۔ تکیا کتنے بندے بسنے گھراں وچ۔ بالکل۔ یہ نہیں آخیا اساں مثلاً صاف آ۔ جی، جی، بالکل یہ غلط ہے۔ بسنے مگر جاؤ تو بہاری وی کوئی نہیں ہونی۔ خیال نہیں۔ بالکل یہ خیال نہیں رکھنے لوگ۔ تے پھر کئیاں بندیاں کی شوق وی کونی ہونا ہے جڑے جی، جی۔ بالکل، بالکل۔ تے ظاہر ہے جی خوبصورتی لانے۔ یہ فرش نظر آئی رہیا ہوسی ہے چپس نا، تو یہ جانے فرش پیا سی، یہ 1972 نا پیا اس زمانے نا۔ اس پر جڑے پتھر لائے گئے سن اس ویلے، یہ اسپیشل گجرات سے منگوائے گئے سن، کیونکہ اس ویلے اتھا لبھنا ای کونی سا۔ اس پر جس طرح پتھر چیک کرو، بہت ہی تگڑا تگڑا پتھر بایا گیا اس نے، نال چپس جڑے بائے گئے، یہ اج وی اسے طرح ہے جس طرح ہونے چاہیے۔ اچھا، اساں بہہ گئے، اساں یہ مکان اساں محلہ ملال ہے۔ محلہ ملالی کتنے گھر ہے؟ یہ تو بہوں سارے گھر ہیں۔ ہن تے محلہ اتنا ہوئی گیا کہ او جڑا کھوہ تکیا سی نا 1861 آلا، اتھوں، ٹھیک۔ ملال شروع ہونا نے۔ اتھوں شروع ہونا۔ تے او حبیب بینک نی، اتھے تک۔ اتھوں سی 150 گھر۔ تقریباً ہونا چاہینا، تقریباً۔ اوور 100 ہے، 100 تو اپر۔ ہاں، تھوڑیاں سی۔ ٹھیک۔ اتھوں ٹی وی لگے تھے۔ زیادہ کہڑی فیملیاں تعلق رکھنیاں اس محلے وچ؟ جٹ، سارے جٹ ہیں۔ جٹ۔ باقی ایک دو ترے فیملیاں۔ ہاں، شروع سے اتھے ہی رہے ہو کہ باہر وی اچھنے جانے ہو؟ مثلاً؟ مثلاً کہ باہر یورپ وغیرہ جی جانے ہو یا اتھے ہی ہے مقامی؟ میں جناب یورپ 1960 ہی گیا ساں۔ 1960 ہی؟ 60 ہی۔ مطلب مکان بننے سے پہلے سا؟ جی، جی، مکان تو بعد بنایا نا۔ بعد ہی بنایا نا۔ اے تاں 70، 70 بنایا نا۔ تے اس ویلے عمر کیا سی تساں نی؟ ماڑی عمر اس ویلے 23، 24 سال سی۔ 23، 24، شادی کر لگے تے؟ 26 سال۔ میں شادی بعد ہی کیتی۔ نکا جیا گیا سی جی، نکا جیا۔ والد نال گئے سی۔ اس ویلے۔ اے کس نا فوٹو ہے؟ اے ماڑے دادے نا، جہڑے، ماشاءاللہ، آسٹریلیا گئے سن تاں انہاں ہر چیز انہاں بنائی، اساں کچھ وی نہیں بنایا۔ ٹھیک، تاں اگے اے کس نا فوٹو ہے؟ اے انہاں دا۔ اے ماڑا۔ واہ جی۔ کہڑا سن آیا؟ ماشاءاللہ جی۔ جوانی۔ سب باہر ہونے سو؟ باہر رکھن گیا اتھے بس اس زمانے چ کوٹ شوٹ پہننے ہونے سو تساں۔ اے ماڑے والد صاحب۔ ماشاءاللہ۔ ٹھیک۔ اے ماڑا تھوڑا جوانی۔ ٹھیک ہون سن۔ کتنا عرصہ ہو گیا ہن تساں اتھا آیاں؟ میں کوئی ست اٹھ مہینے ہوئی گئے جی، اٹھ اک مہینے ہوئی گئے۔ اتھا ماحول معاشرہ اچھا لگا ہے؟ میں پیدا اتھے ہویا، جمیا اتھے ہاں جی۔ ظاہر ہن تساں کافی ٹائم سے اتھا رہ رہے ہو۔ کافی ٹائم میں ہوئی وی گیا۔ ماحول معاشرہ تے، میں تاں محسوس نہیں کرنا کوئی ایسی تبدیلی اور دوسرا تیسرا۔ اوہ رکھیا تھا، سارے لوک خوش کر ملنے نیں۔ اچھا، اس مکانے چ تساں کم کرانے، کتنے عرصے توں بعد کرانے رہنے ہو نال نال؟ ذرا اے کم کرانے ہو تے مکان جہڑا نا، اے حالت ہی مری گئی۔ جلے میں اس نا، چلو، رنگ شنگ ہوئی گیا، او ہوئی گیا، کوئی بجلی کے وی ہونی، کئی واری پکھے ہونے، کئی واری ہور چھوٹا موٹا اپر کم ہوئی جانا۔ او فیر نالو نال او جہڑا ٹپنے آ، مینٹیننس رکھنی پینی بندے کی۔ سامنے تساں کی انگیٹھی وی نظر آئی رہی ہوسی اے، اس پر لکڑی نا کم ہویا تے نال تساں تکو صوفے وغیرہ وی اتھا ہے، سیٹنگ پلان کیتا گیا کہ کوئی مہمان وغیرہ آئی جانا، اس کی اتھا بٹھایا جانا، تے ادھر ہی نال ادھر پھرو۔ اگر کھانے نا ٹائم ہے تے مہماناں کی کھانا وی پیش کیتا جانا ہے۔ ڈائننگ ٹیبل ہے تے پار تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اے الماری، الماری چ سیٹ وغیرہ رکھے گئے، ڈنر سیٹ۔ تے باقی اے تساں چیک کرو اندرونی مناظر انہاں روماں نے کہ کہہ جے کچھ چینجنگاں کیتیاں گئیاں انہاں مکاناں چ، تساں چھت وغیرہ تکو، ایسی سیلنگ وغیرہ نا کم ہویا، وقت نے نال نال انہاں کی چینجنگ وغیرہ کیتی گئی ہے۔ باقی تساں نیچے چیک کرو، تساں کی پھل وی کوئی نظر آئی رہیا ہوسی جہڑا اتھا فرشا چ دتا گیا، تے باقی اتھا ہی نال تساں تکو اے چیزاں، اج کل اس دور وچ اس طرح کم کونی ہونا۔ چاچا، رٹے نے اندر صرف تساں نا مکان پرانا ہے، اور وی کوئی ہے پرانے مکان؟ اے اور وی کافی مکان پرانے بنے دے نیں۔ او وی اسے طرح، اس صورت حال چ ہے یا؟ پر او فیر میں کیا دسی سکنا جی۔ ذرا تساں چیک کرنے رہنے، جانے سو۔ میں آخنا سارا چنگا ہے، او چنگا، او چنگا۔ سارے لوکاں نے مکان بنے دے اپنی جگہ۔ اپنی جگہ ساریاں نے چنگے۔ سارے چنگے مکان ہیں اپنی جگہ۔ پر ماشاءاللہ تساں جہڑا نا مکان مطلب تکیا، بہت اچھا لگا ہے۔ جس طرح اس نا تساں رکھیا نا سسٹم، اے ہے کہ سارا۔ مہربانی ماڑے والد صاحب نی جہڑے اساں واسطے او بنائی تے گئے۔ جی۔ او، انہاں نا شکریہ ادا کرنے آں، نماز پڑھی تے دعا پڑھنے کہ ہر چیز او ساڑے واسطے بنائی گئے، ماڑے والد صاحب، ہر چیز، سب کچھ، اسپیشلی ماڑے دادا تے فیر والد صاحب۔ تے اساں تاں بڑی سدا، انگلینڈ تے گھر تے انگلینڈ تے گھر۔ پرانیاں یاداں چ اک ہور یاد تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اے کنواں، اس مکان وچ کنواں وی ہے، پرانے دور وچ کنویں وغیرہ وی رکھے جانے ہونے سن۔ اتھے تساں تکو، اے تالا لگا ہویا ہے، باقی اے چیز ہے کہ اگر تساں کھچنا چاہنے ہو، اسی تالا شالا کھولی تے کھچی سکنے ہو۔ باقی او تساں کی نیچے پانی نظر آئی رہیا ہوسی، اپر اس نے جالا شالا دتا گیا کہ کوئی چیز اندر نہ جا، کہ پرندہ، کوئی جانور اس نے اندر نہ جا۔ اس نال تساں تکی سکنے ہو بوٹے لگے، تے بوٹیاں نے پتر شتر اس نے اندر نہ جان، پانی گندا نہ ہویا۔ باقی تساں کی نال نیچے نظر آئی رہیا ہوسی سین وی۔ جی چاچا، اے کنواں کتنا پرانا آ؟ اے کھوہ جناب، کوئی 30، 40 سال ہوسی۔ 30، 40 سال پرانا۔ ہاں۔ جیسا مکان بنتا سی، سر، نال ہی اے کنواں ہویا سی؟ بعد وچ۔ بعد وچ؟ تے بعد ہی کھوہ ہوئے تے مکان توں بعد ہی بنتا نا۔ صحیح۔ اس ویلے رواج ہی کونی سا ہونا کھوہاں نا، گھراں ہی۔ صحیح۔ بورنگ ہی نہ سی ہونی کسے نے۔ بورنگ تاں ہن آئی آ نا، پر اے تاں اے ہونے سن، کھوہ ہونے سن۔ او وی کھوہ ہونے سے، بائیں پروں پانی آننے ہونے سے۔ ٹھیک ہے۔ یا کھوئی پروں۔ صحیح۔ اتھے پانی کتھا جی، گھراں چ غریبی ہونی سی اتنی، کوئی حساب نہیں۔ اے جدوں کھوہ بنایا گیا سی، صرف اس گھر واسطے بنایا گیا سی یا محلے واسطے وی اتھوں کھننے ہونے سن؟ اساں کھوہ کھنتا سی تاں محلے نے پانی بھرنے سن، تے ساڑے جہڑے تایا سن اتھے، اساں نے اک گھر ہونا سی، وچوں دا راہ ہونا سی اے۔ جی۔ او وی پانی بھرنے سن، پرلے تایا، او وی پانی بھرنے سن۔ ٹھیک۔ اور وی جس کی ضرورت ہے بھرنا سن۔ فیر آہستہ آہستہ لوکاں اپنے بورنگ کرائی گئے۔ تکو جی، چاچے ہوراں اتھا باغ وی لایا تے انہاں نال ہی منجھاں وی رکھیاں ہوئیاں۔ جی چاچا، منجھ تساں رکھی دی ہے؟ اے منجھ رکھی جی اپنے ساڑے، اپنے پیرین اور، ٹھیک ہے، انہاں نے تے کس طرح مسوار ہونے۔ دودھ شودھ وی پینے ہو اس نا؟ دودھ کھلا پینے جی، کم سے کم 2 کلو تے روز پینا، تے اکھاں نوٹی تے؟ 1 کلو اکھیں کھولی تے، تے کلو جہڑا اکھیں نوٹی تے۔ صحیح۔ 2 کلو۔ تائیں چاچے ہوراں نی صحت ہی ہے۔ چاچا، عمر کیا ہے تساں نی؟ عمر تقریباً 85، 86 سال ہے۔ 85، 86 سال۔ اے ذرا تساں دودھ منجھی نا پینے ہو، تائیں۔ ہاں جی، تاں ہی۔ محسوس نہیں ہونا۔ پتہ لگنا تساں 55 سالاں نے ہو۔ اے بوٹا کس نا لایا ہونے؟ ہاں جی؟ اے بوٹا کس نا؟ اے پھواڑی نا جی۔ پھواڑ، انجیر۔ انجیر نا جی بوٹا ہے، تساں تکو جی، اس نے نال انجیر وغیرہ وی لگے ہوئے۔ اس نے نال تساں اگے تکو، مالٹیاں شالٹیاں نے بوٹے لگے ہوئے، اس نے نال آڑو شاڑو۔ تے منجھاں تساں تکو، اے منجھ چرا شرا کری رہی ہے، تے او نال جھوٹی ہے اس نی، او وی اتھے ہے۔ بڑا بہترین نظام ہے، چاچے نے پورا دیسی ماحول رکھیا، دیسی لوکاں نیاں دیسی گلاں۔ پاپا ہور ساڑے اتھے گوڈی وی کری رہے، اس ویلے ہن تھکی چکے، کش ہی ماری رہے سن۔ اے ہن پرانیاں یاداں جو کہ یاد آئی سن، لوک پرانے دور چ سبزیاں راہنے ہونے سن، گوڈیاں کرنے ہونے سن، جا کھننے ہونے سن۔ اے ہن اتھا کوئی سبزی شبزی لگسی اے۔ شکریہ چاچا، جو تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے پرانے دور نی، پرانا مکان، مطلب کہ پرانیاں یاداں تساں چیک کیتیاں کہ پرانے دور چ لوک کیسے رہنے ہونے سن، مکان انہاں نے کیسے ہونے سن۔ تے یقیناً تساں اج نی فوٹیج پسند کیتی ہوسی، تساں نی خدمت اچ اسے طرح پرانیاں یاداں، نئی یاداں کی تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔